A masa in Manipur Area Official YouTube Channel thiltute zosia chibai. Lalpa'n hun pha ei siampiak kit a, media mang ah Lal nasepna sunzawm kit thei ding leh a thu ngaithakhawm kit thei ding ah i um ziak un Lalpa i Pathian chung un kipâk thu i gen u hen la. Tuni June ni 13, Kiginni nitâk ahin, Pu VK Thanga, Revival Speaker, pawtdok ah pat in Pathian thu ngaitha i tin uh. Zing ni 14, Pathian ni, zingkâl dâk 11 le Reverend Ngurthanmawia Sailo, Panglian bialtu pastor ah pat in Pathian thu ngaitha i tin uh. Nitâk dâk 7 leh tangval S T Satbawi, Revival Speaker, pawtdok ah pat in Pathian thu ngaitha ding i hiu. Thiltute'n tam thei pen ah share la bawl ah, Pathian thu ah na i sepnau, COVID-19 ziak ah i kikhop theilona hun sung uh hi, zia media mang ah Lal na i sepnau hi a la mang phachuam ding leh share la bawl a, tam thei pen ah la thil dingin le i kichial a, i thil uh i ngaikhawk uh Pathian thu i dutui ti kihe thiltute chung in le kipâk thu hung kigen ahi. Pauchapna nei hi tin uh, tichun thugenna lam lut dingin pauchap hi tiu. Lalpa, tuni tâk hun tiang nangma'n hun pha lei siampiak kit a, media mang ah nangma thu Lalpa ka puanzâknau sunzawm kit thei ding ka um ziak un la kiang kipâk thu ka hung gen ui. Tuni tâk hun ah la thugentu ding Lalpa nangma'n Pu VK Thanga ngei le umpi inla, Lalpa, la Thagau Thiangtho in dinpi inla, thiltute leh ngaithatute leh ama â ding leh ka leng ua ding ah Lalpa, thagau lam leh taksa lam ah lawkna hi thei dingin mal ei sawm ta'n ti in ka hun uh, keimau, ka matchâkteu leh bangkim la khut ah kivopsak in la panpina ka Lalpau doi tak Jesu min ka niu hi. Amen. Tuni hun ah Pathian thu a vak holimna ding ah doi um ka sak chu ahileh, Hun Nunung le a Ga Sua, ti hi hun chawmcha khat chan vak holim hi tin un. A masapen in hun pha, hun kipâk um ei puitungtu pa Pathian kiang in kipâk thu ka gen masa ahi. Awle, thutang tamtak gen lo in i thupi dingin lut pai ziang hi tin un. Pathian thu hing sim hi tin un, Timothi kiang a sawlchâk Paul lekhathot, a panina, bung 3-na, châng 1 a pat châng 7 chan hi sim hi tiu. Pathian thu'n lut ziang hi tiu. Zia hi he ta'n, ni nunung ate chun hun haksa tak hung tung ding ahi. Mite chu ama bep kihepite, dangka ngainatnate, kiphatsaknate, lochalnate, mi hosiat chingte, nu leh pa thumanglote, kipâkna châng helote, thiangtho lote, hepina pianpi neilote, kiho champi theilote, mi gensiat hatte, kisûm theilote, mi huhamte, phatna doilote, zuau hatte, thunung ngaitualote, kimisakte, Pathian hepi sâng ah ama kinoptelna lam ngaina zawte, pawlam bep ah Pathian ngaisak, himaleh a thilhitheina taksang lote hi ding ahiu. Zia gual mite chu kiheisan un. Zia gual mite chu insung ate lût in a, numei ngolte sal a mansekte chu ahiu a, amau chu a gitlonau in a chu nopna zosia a pui mang. Pathian in a thu i leng tak a dingin ei malsawmpiak hen lang, pauchap hi tiu. Aw Lalpa, tuni hun ah hin nangma la mite kiang ah hin gennop la nei hi ti ka he ahi. La gen nuam leh la hepina awte la sudaw theina dingin mipi lungkot hong inla, la thugen nuamte la gendaw theina dingin ka taksa keima ngei hi ei mang dingin la âng in ka hung kilân ahi. Ka lungthim le ka ngaituana, ka taksa leh ka hinna mang inla, aw Lalpa, nangma la hukdamsa mite kiang ah hin la doi gual thu hung gen lang dingin ka hung chial ahi. Keima kingaituana le keima du thusam, ka lunggel haw zosia ei lâk mang piak inla, Nangma'n pha la sak leh poimaw la sakte zawk chu hung gen zâk dingin ka Lalpa Jesu min in ka ni ahi. I Bible thu hi ka ngaitua a, pom tak ka sa deu deu in, kum 2000 masang ah thu kigente, tu a hung tung zung zung ziang hi, tamtakte haw hin sim nuam in doilo maleu, a thudik dante, a hin dante ka mu leh, Bible lul dan ka hechian deu deu, ka ngaina deu deu a. Chuleh Pathian hing ngei, kam suak ah kigen ahileh, Pathian thu hing ngei ahi ti ka muchian deu deu a, ka Pathian ngainatna hi a sâng deu deu zing. Zia hun nunung a thil hung tung ding i pu sawlchâk Paul in Timothy mite kiang ah a la gen kha, i Lalpa Jesu Khrista ama ngei in leh a nungzuite kiang a la gen ta. Zia chu Mathai bung 24, châng 3-na khan a gen ahi. Pathian gam hung tun ding hun nungzuite'n a dot lai u khan, ama'n a la gen chian ta. Ka gam chang nai phat tak le zia gual thil hung tung in a, kial thuthangte hen la tin un, a ti. Kial a hung tung a, kido thuthangte hen la tin un, a ti. Kido thuthangte i heu a, i het bep hilo in eimau taksa ngen le i tuak to tau. Gam khat leh gam khat kido intin, nam khat leh nam khat kido intin, ti a la gen haw zosia hi a tung zung. Tu'hin le India leh China le tian gamgi zul a kigâl gintu in a um a. China si a, America-te le a thuaihuaite pangkhawm in, China le ka gam hi tei le ti in a lâk gu. America leh a thuaihuaite le hi thei pua'n a, zia chu tin a nan go zel u. Tihin kido ding sa in, lei le hilo, tui hi nalai, kichu in, khawvel pumpi hi tu leh tu lai tak in nasa tak in a kisingsa ua. Zia hi tamtakte chun China-te a awimaw ua, duâm talui a ti ua. Kei chu a chute hile a duâm uh ahi ka ti chu, a kibang vek ui. Khat in le kei a hi tei leh a ti, khat in le kei le chang ve leh a ti ziak ahi, tiang ahi buai ahiu ti ka mudok ahi chu. Ahin kido taktak diam, kido lo ding em vang e puai. Maleh Bible in a la gen haw hi a tung zung zung, a tung zung zung ziang tai. Zia chu hi ahileh gingtu, Pathian cha ka hi ti a, khatvei a mit sukvâk a um tate â ding ah chun Pathian a ngai a, a ngai zawk siamna hun ahi. A hin dan hoilote, a lâk thâk a, a pai thâk a, a hoite, a kibelap a, a kisiam hoi hun ahi. Tu lai tak hi Pathian thu va ngai in sermon chuam chuam ngailo leng le, Khrista neitute â ding ah chun sermon hoi tak tak, Pathian ma a i din phat tak ahileh, la chung ah demna ka nei hi a ti lona ding ah kisiam thak hun, lip thâk thei lip thâk hun, lâk be thei lâk be hun, kisuk hun, kisiam phat hun hi in ka mu ahi. A hun lai tak in a tuak khâk, a hun lai tak in a zil ahi ziak a, gen nuam lo leng le gen gen ziang ding a um chu. Tu'hin COVID-19 a ti ua, khawvel pumpi a buai, a buai lo gam mawngmawng a um pua. A kimkhat in China siam ahi a ti ua, a awimaw ua. A kimkhat chun a vaihawmtute awimaw ua, kidemtuana'n, kigensiattuana'n a dim a. Ahin unaute haw, kua awimaw in kua ngaw leu hen le, zia haw zosia hi Pathian thilguan vek ahi. I Bible ah hun masa lam a patsa hung tung ding ah la gen lawksa a ta, a hung tung a tai. Hallelujah, Pathian lopina chang hen la. Zia hin Pathian thu a dik hi ti kichian ahi. Zia gual hun buai um leh hun haksa ding phat ahin, khawvel mipi zosia leh a lian a lal leh lunggel thei ka hi ti zosiate lungthim ngaituana chu bang hem i ti ahileh, van gam chân ding lam a ngaitua kha pua ua, Pathian chân khâk ding lam a ngaitua pua ua, khawvel economy dinmun kiak tâk luat ding hi, khawvel a lian a lalte zosia'n a ven ui. Zia ziak a chun tu ahin, zia COVID-19 in eima gam le ei pha nasa tak mai in, mipi zosia hi a buai a. Nêkhawlna lam le a haksa, sumhawlna lam le a haksa, insak inthang kivetua thei le um pua ua, a thi a mang ei um le nidang ah a lom a lom a kitawl ziang sek kha, tu'hin chu a thi a mang a um ai le le, kivetua, kigâltua, kilusunpi ti le um thei talo in a um tai. A neu le a lau a, a lian le a lau a, laudan le he sâm lo in, hâl lo in i lau u. A diak ah ei mite hi ka ngaitua tua leh kêlcha tawh ka tena tiang a um ah, kêlcha khu le gam lak ah a va chia a. Ngei in khat a hung mat phat tak ahi, ahiloleh sakei hem in khat a hung mat phat tak ahileh, a dang sia khu ha zam in zam miang leu pha ding ahi. A vak tai u, tak leh a hung kile hei kit u, a ngei a hem a sakei a hem a lawipau man pen kha a va en kit khawk khawk u, tak leh a man zel u a leng tak un a thi chai khawlaw a. Zia gual ah chun tun le ka lau hi i ti ua, i lau pen tak uh chu ka et et ahileh, i kidak i lau haw cha cha hi eihaw hin i et nuam uh leh i bawl nuam uh hi in ka mu. Thil ui khat, thil namsia khat i sukkhâk ahileh, i vak tât tha ua tak leh i nâk zel u, i tât zel u, i nâk zel u khu eimau leh eimau ki imbawlna zia gual chet ah chun tu lai tak boruak hile ahi in ka mu i. A chanchin i kan u, i het phat u leh i lau u. Phone neite'n phone ah i en u, phone neilote'n, a en theilote'n TV ah et ding i gua ua, newspaper i hawl u, i sim u, tak leh i lau zel u. Eimau leh eimau kihi buai ah, a natna'n ei phâk le hi sâm lopi in khawvel hi a buai gam ta in ka mu. Ahileh unaute haw, zia haw zosia hi a tawpna hi nai pua, nau ha vei, nau suanat hung kipatna ahi nalai ahi. Zia Covid-19 a hung tun a bawn, zia gual lawm ahi hung buai ui leh, zia sâng ah khawk zaw hi a dang le hung tung nalai ding ahi. Tu'hin le ngai pha ua, Covid-19 ziakin i gam government in lockdown hung puang a, a mite haksat tâk luat lona dingin an chang a hung hawm u. Mi khat a sel li li sel nga nga a hung hawm u ahileh, nidang a nêk ding neilo zosia khat leh nêk ding a nei khawlaw a. Society jat chuam chuamte'n le mi genthei liangvaite, a haksa leh a chawlchumte panpina dingin a hung kihongdok u. Tichun anchang hawm lawi, me ding hawm lawi, jat chuam chuam a hung hawm u ahileh, tu ahi chu, a haksa deute'n le sêmlo ah a nêk nêk thei ta, amau â ding ah chu khatvei pawl tâk tung le hi dai zaw ahi. Ahinla a la ngai pha u, zia tukum hung kichai intin, Covid-19 hin le kum khawtawng in lua diak pua'n tin, awl in phat lam hung manaw ding ahi. Ahinla, kum kit a hung tun phat tak leh anchang lockdown hung um kit ding ahi. Zia phat tak chuleh government in le hawm ding hung mu ta pua'n tin, society chuam chuam kipawlkhawm ah, tu a hawm hawmte'n le hung hawm thei ta pua'n tin, a nei nung deu, tu a insak inthang â ding ah kiphal theite'n le kum kit lam tak khu leh hung kiphal zo talo ding ahiu. Zia khawng hi ta leh chu Pathian in mihing a siam dan tak, mani keng ah din a ti khu, zia chet ta chung dingdok ding i hiu. Zia hun tak chuleh paisa bangzat nei leu hen le, anchang a um lo ahileh phachuam lo ding ahi. Zia ziak a chun, niksate'n bawn, chuk lai, gawchuk lai ah a nêk diu, khâl lai ah kihawlkhawm thei u leh, ziate sâng ah khu lopi zaw hilo i hiu ahi hem? Ei un le kum thak a anchang lockdown a hung tun hun tak leh, i kihin gâlkai theina ding un, tu a hin lungthim nei in pan la hi tin, khanglaite'n le mawk vâk go puai tin un, bahem khat lo neilo a, bawl ding neilote'n le bahem khat bêk bawl in, sekim a khai muna ding ngaitua hi tin un, nu leh pa in kingam ning puai tiu. Nu leh pate'n le sekim a khai i mu kham kham uh hi, man tam tak tak ah. Tuma khan dukan khat ah ka vâk lut leh sikhar numei khat in a hung hawl ah, 90 a sa, tam ta luaite a chia to leh a sak ah, 100 a la sa kit a, a hung tai tha suk kit a. Hi tak zaw kha tawm zaw e ti, ama le thiangtho tak in a hung gen, a hung chawk kit a. Khatvei mai mai a mu maw em, a nêk tho em le ka he puai, zia ding chau chule 90 hung man tai chu. Zia chule ama'n a tha a lawdaw hilo nalai mai thei. A nute kiang ah bangzat vei hem a kiphin a mu hi nalai mai thei. Lei piak lo leh khuti di kai a ti hi tei tei di. Kuva zalda thai khat 20, 30 a chuk, neilo sa sa ah, zia chawk ah i sum nei cha sun mat chai chai hiang sâng ah chun, ngawl in, khaw khat ah, kani edikte lak ah kiam ka va mang u. In ah ka khum chak kei u, ka koi u leh, a kani dulung a hung pawt phat u kha peng a peng hiang u. A upa pau in, hotupa, ahiloleh neu khat tawh i vak piak mai ding uh hem leh, la piak ahileh nang pum a lang um di, kei ka chia ding a tai, nang in la hung kibawl dai ka ti leh bawl a ti ngam. A zing ah chu la tal a tau bang le ka le hung kal zing uh. Hotupa, ngawl leng un ka thi ding aw, a ngawl a thi ka he pua'n, a ne a thi ka he. Ka ti leh khuti leh ngawl dai mai chu la ti pa. Pathian jal in tu tiang ah khun pani chu a zo to pek sa nau a ka kipak. A ne a thi a kihe, a ngawl a thi um lo ahi nâk nâk ahi chun, ei un le do hi tin un. Panna bei a, sekim a khai i sukmangte haw hi, a panna um dingin tu'n kikhol kim kem leu hen, kum thak tak ai leh, tu anchang man tam leh ka he puai, kum kit ta leh sâng ah hi tam zaw hung chawk kit diu ahi. Zia chun ngaituana bei, lungthim beite khawsak dan gual in khawsa pua hitin un, Pathian chate hi pilvang tak ah khawsa ding ah Lalpa'n ei doi uh ahi. Zing ah bang hung tung ding, tuni ah bang hung tung ti haw enkai zing kawm ah pilvang tak leh vakhu gual a suksiat khoisiat neilo ah um ding ah Lalpa'n gingtute ei doi ahi. Zia chun pilvang hiti. Lau dan le helo a, Covid-19 lau a, a thu hawl a, i vâk vêl vêl sâng un la lau tak tak ahi chun, Covid-19 thu la hawl sâng in Pathian thu hawl tang. Nidang ah Bible simlote'n Bible sim unla, la lunglut lote'n la zil unla, solfa helote le solfa zilna'n mang leu hen. Tu chung lockdown Covid-19 hi lawkpi zaw lo di vem ka ti chu, hawl lo ding i hawl u, hâl lo in i lau ahi. Zia zosia hung kichai phat tak leh, i Bible in a gen chu bang hem i ti leh, Lalpa lungnatna huaisia tak mai khawvel ah hung tung nalai ding ahi. Thupuan bung 9-na khu sim le chun, tui hawp thum ah hawp khat thisan hung suak intin, hawp thum ah hawp khat hi kang intin, tak chuleh thil gu zosia hung kibelap intin, khaubipite mi pe chu ainu bet pe sâng in hung na zaw intin, tak chuleh mite'n thina hawl intin un, thina um ta pua'n tin, chang gupna'n aw thina khoi hem la zawna chu, thina hawl intin un, suangpite haw hung kilik inleh ei del khum inla, mualte haw ei del khum inla, Lalpa lungnatna pat hin ei sêl mang ta'n tin thina hawl intin, maleh thina chuleh um diak talo ding ahi ti chu. Lalpa lungna khawvel hi a hung soisak tak tak phat tak leh, hepina bei a hung bawl ding ahi. A thilsiam zosia hi sepai a hung mat ding ahi. Ganhing zosia hi la mêlma hung hi ta'n tin, chunglam thilhitheina zosia le nang â ding ah mêlma hung hi'ntin, lei lam thil zosia le nang â ding ah mêlma hung hi ding ahi tai. Tu hun ah hun haksa hung tung hi chu a nêp talo nalai hi, masang ah hun haksa hung tung ding ah Lalpa'n Bible in a gen lawkna khu tawh i ti ahi. Tu hin haksa sa ma ma mai thei la hi. Ahinla Lalpa'n a du thusam hi bang hem tuni'n ngaitua dok inla, Lalpa lunggel hi ngaitua in. Gingtu kihi sam ah, Pathian cha kihi sam ah tin ngai muang ki. Gingtu hi'n lang, Pathian cha hi'n la, bang gual in kipe le chun le khawvel ah um a, damna lai la hile chu la tuak tho tho ding ahi. Ahi chu zia khawvel hi umna tâk ahi ti, ahi puai ti hi mite'n heu hen lang, bêl tâk Pathian hi hung bêl chiat leu ti hi i Pathian lungthim ahi. Hallelujah. Zia chu ahileh tuni'n Pathian lungthim i gel dok in, bêl tâk Pathian hi bêl thak dingin Lalpa'n ei malsawmpiak ta hen. Pathian hi Pathian hat ahi, thil bangkim hi thei Pathian ahi. Ama hin hi theilona bangma a um pua. Mihing ngaituana a ngaitua daw zo hilo. Hung hi sek chu zia lai tak chu a Pathian hina ahi. Samson chung ah Pathian lopina ka mu. Mak ka sak ma ma in ka ngaitua a le, ka ngaitua daw zo lo. Hing hing Pathian bangkim hi thei, ama chau bawl ahi ti ka mat daw chu. Gamlak ah a chia a, sial 300 a va man khawm a. A hawn a um a ding um. Sialte kha a hawn a um lo diu hetsa. A le khat le ni a va man a, a dang a va hawl kâl ah chu a matsate kha khoi tak ah a hen a hem. 300 hial a va man khawm a, zia chu a makna point kha. A makna pani kitna chun meisel a hung thêk a. A meisel thêk kâl ah khan sialte chu mawk um ziang ahi vem. A la ngâk hiat hiat ziang aw diam. Hi nai sai lo ve, zia chu a makna point nina. Pani ni in a hung kân khawm a, a mei un meisel a khit a, Philistiante lo zau lam in a hawi a. Ahileh Samson hun lai a, sialte haw khan a ri titi a het aw diam. Hi nai sai lo ve. Maleh Pathian thilhitheina khan sial hal tak mai kha a sung awi a. Ziaka chun mihiam ngaituana hi theilo gual kha bailam tak in ahi theisak ahi. Zia chu ahi tak ahileh tuni a hin, ha lo in i lau, nasa tak in ka beidong hi i ti ua. Himaleh, Pathian ko ah pengdok gingtu kitam lo ahi chu. Pathian bêl kitam lo ahi. Biakin kotkhâk ding a ti khâk u, pauchap a chi le ki um talo. Kivetua lo ding ahi ti ua, phaze sakna lam in i mang u, in in i um chel chel u. Social distance tawh kituak a le kivetua thei tho ei ve. Damna ding ah government in dan ei piak u hi, ei un taksa le thagau a manna ding lam zawk in a chia kha ta in ka mu, ka lungthim a sukha khop mai. Zia hun haksa pat a kivenbitna ding ah chun, Mizo social media a pat ah ka vak ngai leh, a lawinu hin President Donald Trump hi a an nêk man lo ni leh a tam hi a ti chu. Zan ahileh dakkal 2 khêl a i mut man lo ni hi a tam hi a ti. A gam hukdawkna ding ah chun theitawp in pan a la a, an ne man lo khop in a pang a, i mu man lo khop in a pang a. India Prime Minister, Christiante'n mêlma i koi pau khu. Eu sâng ah hin Pathian in a hat zaw kha di aw ka ti châng a hung tam i. Eu chu lockdown i tiu chu kidown chet zing. Ama chu lockdown a puan vang a, a gam mipi hukdamna ding ah bang gual a pan a la e leh. Khawvel miching mithiam ama gam in a phâk lo khat a um khâk leh tin a hawl a. A nina ding ah chun, lo leh ai bang gual kimang leh a hoi diam tin a ngaitua a. Mi huham tak takte leh bangtin ka zop in, damna ka chansak di aw ti in ngaituana lungthim a nei a. Nu leh pa thu mang lo, dan leh mual ngaitua lo, a dan siam aw leh ngaisak a ngaisak lo ah, palkêk tei teite leh hukdamna ding lungthim a gêl tei tei ahi chu la. Zia chu ahileh tunin unaute haw, kingaitua thak hitin, nangma lungthim in bang gual a um em? Zia gual a beidonna leh haksatna in i gam a tuam lai tak ahi, nangma lungthim in bang a um em? La in veng a haksa ma ma, ne leh châk neilo ding kha la gêldok kha em? Ahiloleh lawkna ding zawk in la mat go em? Zia chu leh zia gual natna lau um tak mai a pat ei veng bit thei ding leh ei hukdok thei ding chu gingtute'n, Khristiante'n Pathian i nei uh ahi. Hallelujah. I ko ahileh ei dawnhu Pathian, i buainau i tut ahileh kipâk ma ma Pathian, i lungkhamnau i gen tak leh ei kipakpi ma ma Pathian, i gen lo zawk leh lungna sek Pathian i nei uh chu la. Zia chu la lunggel la lungkhamna ama chung ah sep ta'n, ama'n la khankhaw ding uh a gel nai. Hallelujah. Zia chu ahileh tuni a hin gingtute, chau a leh ngui ah um tate haw, basam ka hi ti a la um tate haw, ngaitua thak hitin un, zia gual Pathian hat i neinau a hin, Pathian du thusam ama ei hung kigeldok hen lang ei kiko kit leh pat ti hi Pathian lunggel ahi ziakin, zia hun haksa a pat ahi Pathian muchian sêmna mang dingin Lalpa'n ei malsawmpiak tau hen. Pathian lam en un. Khawvel thuthang hawl ah ningtin a la vâksan, Jesu lam en e, Pathian lopi zia la mu ding uh ahi. A ente na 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 in a Pathian na a mu, a Pathian na mute na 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 in a suang a, a ngaina sek a, a ngainate leh a suangte na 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 chun a nai deu deu a, i nai deu deu po leh a Pathian na kimuchian deu deu ziang Pathian ahi. Hallelujah. Ama i nai deu deu leh khawvel tawh kigamlat deu deu ziang Pathian, nai tâk Pathian ahi, bêl tâk Pathian ahi, ko tâk Pathian ahi. Zia Pathian i nei khâk ziak un vangpha kisa i tin, i Pathian uh hat tak a ko dingin tuni'n Lalpa'n ei malsawmpiak hen la. Zia gual haksatna hung tun phat a hin, a ga sung pawtdok chu bang a tam i ti ahile, zia hin hun haksa hin ga a nei a. Zia a ga chu bang hem i ti le, mi ama chang mai kihepina'n ga a hung su tai. Insak inthang hepina a tawm ta, keima ka hin phot leh, keima'n ka nêk nâk leh, keima'n ka nei nâk leh ti lungthim mi hi a mai in hung pawt ahi chu. Thau la ding ah ka chia leh, a la bei chet, ka tun leh bei kituak chet, ka chia thiam i. A ziak chu bang ziak hem ti leh, ka masang a kha DI gari in drum tin bang zat hem a puakdaw ahi chu. Zia ka chu oil pump a thau um talo. A lawna zia ka hetlo phat ah, a gari thau bei la tai thei ahilo leh, gari chu in lam tun kitna ding chan um talo a thau. A kiang ma ma chun 120 in ka thun a. 70 a kila sek kha, 70 le tinglo hi zia kha, 70 in vak hisap ta leng, 80, 90, 100, 50 tuang chet chet, litre 1 ah. Bawl thei a kisak dan dan i cha. Tha bang thunu ko a thai ta thu a. Mau chun ing a ni ing e, ni nei sa, chaisun kha thau thunna kim a. Mi gen thei leh le khawk lo, keima'n ka nei nâk leh, zia chu ama chang kihepi ahilo leh bang hi ding em ka ti chu. Unaute, zia khu eu gingtute bawl chi hilo ei ve, ginglote a ei ve. Dan pal ke, thil a chia dan di gual a chiasak lo kiti gingtute nai ngailo ahi. Zia chun ama chang kihepina in vai a hawm ta, dangka ngainatna a pung deu deu a, a ziak chu la ngainat lo leh in chêng zo lo ding la hi. La in chêng zawna ding le, la doi la neina ding ah chun, dangka la ngainat a ngai a. Tu vang vang ahi, nêk leh châk hung hak ta kha, i ngainat lo ua leh an ngawl ei thi ding uh ahi chu ngainat di mai chu. Dangka ngainat ding hun lai tak ah PM Kisan a hung ti chu. Israelte Kanaan gam a zot lai um manna hung tung gual tawp a kha i ngaitua. Pok a pok veng vung ze. Post office leh khoi tak gam zosia kha mi a 20 tum tum a kigual dim zeng. Lawk cha sa ve aw. PM Kisan umdan tak chu lo nasêmte â ding ahi. A bawl haw kha khat le lo bawl ka mu khat le. A kei la thuduna ve. A bawl gual le hilo, a lak ua va pang khawk khel khel nalai. Kai le unaute haw, muna ding ahi phot leh, kei chan ding lawm a hem lawm lo hem ti le ngaitua lo, a dik a hem a dik lo hem ti le ngaitua lo, Lalpa doidan hem doidan lo hem ti ngaitua lo a, paisa ahi nak leh mawk baw phung phung ziang i gingtute hin dan di lo ei ve. Lalpa'n mi a malsawm chu maw, Sam lekhabu khai le chun, la khut sep gim ga nen la a ti chu. Tulai a gam a gingtu hi ka en a, a sep gim lo ga nêk gua gingtu a kitam talo ta ahi chu. BPL card ei la bawl piak ta mai ziang a ka da e. Kei chu mi nuai nung hi chu nuam teu teu lo ke. Tui ka keng a baina tam tak in a piangsual la he ti va, piangsual kikhel le ti a, piangsual kei puai, keng bawng kai ka ti. A piangsual chu a pian a pat, piangsual khu piangsual chu maw le. Tu ei pi tin nung a bawng a chu la bang a piangsual kit a bawng a chu. Hilele ka khut tawi theina lai a chu ka keng ka doi gual in mang thei talo leng le. Ei chu BPL a pan chu ka tup hi kei lo hilele, ei gam a hin officer pipi le a pang a tham. Kiawi tak a i nêk ngam u hi hânsanna tak khat chu kinei tho vei ve. Hun nunung lam tak le hun haksa in zia haw zosia chu ga a hung sua ding ahi a ti chu la maw le. Dang ka ngainatna. Zalen si lo a, zalen guatna, kinoptelna hung piangdok ding ahi a ti chu. Zalen le hi ngal lo, zalen gu. Tulai buaina hin, sappau ka het kha, ka het lona kâl a ka het khâk lo a hung tun be, a hung tun be. Isolation a tiu chu le bang a kigenna em ka he nai pu. Quarantine a tiu chu le bang kigenna em le ka he pu. A um haw khu le helo tam ben tiu. A quarantine bang kigenna hi bawn helona na na chun a sung ah um di dan bang ti ba het di maw. Dan le mu la vak sem u. I pal kêk zung zung u. Disco dance bawl lawi tawh. Zat chum chum i vak bawl tak u. Kerala ten le haw bawl nasa hi. Ka ngaitua tua leh bang a ti leh, zia gual lawm lawm ei thunun zo lo ahi um i ding u aw ti ka ngaitua leh ka ngaituadok khat a um e. Thingtâng ah um, vokcha kivâk, kigamtha, a dot duan ne a za a zalen ziang nuam a sak ka sa. Hilele a dinmun kha danger point a um kai ti kihet lo ahi chu. Zia gual ah chun ka nop ka bawl a, ka nop in ka um a, ka nop dan tak in ka khawsa i ti ua, ka zalen hi ti hi zalen i hi pua ua, danger point a um kai ti i kihet lo ua hi ka ti chu khatna in. Kua hitaleh zalen nuam a, dam nuam a, bit nuam a, phat nuam chun dan a ngaina ei ve. Hallelujah. Phat a chu gamsam a hung tam thim ta kha a vokcha i hung man a kul i siam i hung khum chu a da ta. Chopdawna ding a hawl a, chopdaw phâk lo la bang phut siat tei a gu. Zia gual dan a chu i pu i pa khang a thingtâng ah khawneu in tam pen in sawm. Dan le mawl le um lo. Mi pathum pali lam ka thum vel a kisitua ua, i chu bawl hi ti ua ti leh thupa si hi ing. Kikhen phat tak ua leh zi kiang a i chu bawl di ka ti ve ti leh khoi ai thei pua'n a ti leh phel kit hi ing. Zia gam a hung piang, hung seilian, i piannau gam in zil lo pi. Zia chu tu ah, a khawpi sung ah i vak um ei leh, a hin dan kithiam theilo a ta chu la maw leh. Zia hi aw, i pianna gam u in a zil lo ai ti pa hi, ka lungthim in a hung kilang bung bung. Ahinla, bang a ti leh thiam lo em i ti leh, i kizil pei pua ua, i kizil nuam pua ua tina chu la maw leh. Zia chun tulai hun nunung in a hung siamdaw, hun haksa'n ga a hung suadaw chu, zalen si lo ah zalen nopna, khawvel nop zat nopna, zia hi hun haksa in ga a hung suadaw, hun haksa pat hung piangdok sek te chu. Nu leh pa thu mang lo, mani thu bep thu sa, a sâng ah pil zawte thugen la nuam lo, Pathian thugente'n thu a gen uh leh taksang nuam lo, a taksang ding ah kisawi nuam lo. I pastor-te le i kochuam upate'n ei hilnau leh ngaisak nuam lo. Mi thuhilna a pal tan a, dan a pal kei kai leh bawl thei kisa, bawl thei i kisaknau hi unaute taksa leh thagau ah i manna ding uh i ve. Mi kiang vêl ah va genna lai, hitia chu ti, hitia chu ka bawl le, bangma a ti puai, va ti kit vêlna lai. Bangma ti nge di khawm, la mu thei ding leh la het thei dingin a um nailo maleh, la hinna ah chu a ti um zo a ta chu la. Pawlam bep ah Pathian ngaisak, sunggil ah Khrista neilo, a thilhitheina pom lo, gingtu i gam ua hin a tam talo tai ve, ma hung piangdok ei ve. Biakin kai a hat a hat, maleh a Khrista neilo. Pauchap a hat a hat, devotion vêl le chia chia e, maleh a dawnhutu ding Pathian kiang ah um lo. A khawsakna chu duâmna, a gamtatna chu zalenna, a doi chu pawlam ah mi min phat, mite pachat, mite gen phat doi, sunggil ah Khrista hepina neilo, a hinna Khrista thagau bek lo. Gawtmun chu lût nuam sam lo, pauchap ham ham, a dutui le hilo, gawtmun lau man a pauchap ham ham, a thuneitu Khrista nei go lo. Zia pawlam bep Pathian hetna, pawlam bep Pathian ngaisakna, zia chu tulai i gam sung in a lût ta chu la maw le. Nu leh pa thumang lo. Tulai chu mêlma sâng a i chate zawk hi kilau zaw ta chu. Mêlma chu hung kuan zet lo leh ei bawl lo ding, chate chu sûn leh jan ei bawl hi ta'n tin kigen thei tho ma ta chu. Jan leh phone hung mêk di u, 12, dâk 1 lam ma hung lum lo di u, zingkal leh hung tho kit talo ding uh. Ang tawk leh thingpi nêk thei a minsa tui a du tak ui la koi lo leh hung lungna lai ding uh. Keu ate bat u leh kua le bang chuam hi de, kua kha kei la. Dâk 7, dâk 8 vêl le i kaithaw leh hung tho dok u, a mai hung phit u, phit zaw tak u leh bench in a kizam u, lupna a lum u, bench ah a kizam u. A min chu kibang lo a ta chu. Lupna kha lum ahi ua, bench a tun tak u leh chu a kizam. Bangma sêm talo ahi phat u a gawl u se deu deu ziang. An hung du lo ding, an du lo phat u leh an thasâng ding, mi hem ba hem chawk kit di. Sawlna khat i nei leh ei nial lo hile le zui diak lo. Hi chu nu leh pa thumang ahi di. Nu leh pa thumang, nu leh pa hepi chun nu leh pa gimna a he. Nu leh pa chawlna a he. Bangti leh ka tha awl thei di aw ti, bangti leh ka sâng thei diam a ti. A nu sawlna, a pa sawlna a ngaisak a, a nu lungthim a ngaitua a, a pa lungthim hetdawte a tup, zia gual khangthak chapang chu i gam ah um talo pi. Zia gual gasua a um tâk zeng zung lak ah khan, unaute haw, ngaitua inlang nang vang, zia lak ah chun tum mang kin la, zia lak ah chun mangthai kin, Lalpa'n a ti, Halleluia. Khawdâk inlang chung lam en inla, nang i mu tho inla, mithi lak ah pat in hung tho dok in. Tulai thil umdante la het tâk ziak uh hi, na i mute â ding ah chun thawhal hun ahi tai. Thawhal ta dingin tunin Lalpa'n ei doi uh ahi. Zia haw zosia hi Lalpa gam ah sunai tai ti ngaitua inla, ngaite, nu leh pate chun chasente khu in maitual ah kihel, mung tak in a kihel u. Khua a phat a, khawvel a phat lai sia chun bangma a ti pua a. Van a hung nim a, gua a hung zuk ding a, gial a kiak ding ahileh, nu a hem chu a taidok a, a cha chu a hung kailût a, insung in a koitup a, zia guapi hem, gialpi hem chu a otdawsak sek ahi chu. Zia gual ah chun zia hun haksa a khawk deu deu tâk ahi hi, Pathian gam ah sunai ahi. A ziak chu hepina bei a, zia khawvel hi Lalpa'n a hung soisak hun tak leh a hepi ma ma, ama min ziak a genthei thu, ama min jal a cha, ama min jal a dune ngam lo, ama min jal gensiatna chang, ama min jal a lawipawl ngam lo, ama â ding ah la kithunun ham ham a, gua zu hen lang daikai ziang maleh ama min a kal a la suang ham ham a, a mitthi tui seng a, ama min jal a nei la nga chan a, a mu ding zosia chan a, a chan ding zosia chan ngamte haw chu Lalpa'n zia lungnatna huaisia tak masang ah chu um din hung doi pua'n tin, hung la dok ding ahi tai. Halleluia. Hung la dok ding ahi. Zia chu hi tâk ahi chun, tu a hun haksa leh hun buai um hung tung zeng zung in Pathian gam a nai tai ti a hilchian ta ahi. Zia chu ahileh tuni a hin eimau le thohal ta dingin tunin Lalpa'n ei doi ahi. Pathian in a thu leng tak â din ei malsawmpiak ta hen.